Ara esplico. Marie-Louise y è de plan chou ou raté, dinche, é yo ina chou, dinche. Bon, tan que voué a dri, n'obéichin é règle de voué lije. Ah, eh. Ma bechoué. Marie-Louise ba dejou, yo chou damou, no chin in règle. Bon, d'accord, choupojin. Che no robatin d'on bié, é que Marie-Louise se retrouve ina damou. Ah. No chin dro petcha? Onco, ah, eh. Adon, acouta, a quin moman exactamin chin no dro petcha? Déjin que dinche l'è a dri. Dinche égavamin, choupojou. Ma l'è-ti voué, can on è a par? Ou l'è-ti voué, can ch'è de guins? Bon, acouta. Pe révijion, l'a de chouze complicade, l'a de chemplo. Voué l'è chemplo. Vo mouchou l'è chou damou, vo madame l'è dejou, l'è dro topo, l'è chen pliji é l'è po bechona. Porqué vo ingrandjé vo, mouchou? No n'è problème de fére a dri. Ah, eh, pardon, escuja-me. Vo fére o voutre possible, l'è pa chin doute. Ah, ch'è bon. Chi l'è ina chou, dro topo, chen pliji é que fitson di dro boué de ri.